Bonghjornu, zia Margarita. Oh, mì zitella, ma dai, sè quì. Oh, sò cuntentissima, cuntentissima. Hè vera, parchì? Aghju ricevutu un picculu lavapanni. Oh, cusì bellucciu. Allora, è comu nò. Ma quì, devu ringrazià brava ghjenti, mì, di Solidarità Corsa. Ma zia Margarita, chì feti? Comu chì fà? Iè, iè, chì feti? Lasciami i ligumi ch'aghju missu à moghju, eh? I ligumi? È allora? Oh, a me sò. Oh, l'acqua hè pulita, è i me panni sò puliti, mì zitella. Iè, ma quantunque, zia Margarita. A sà, devu ringrazià à bravi ghjenti. A sà, l'omu di Portivechju. Iè, è a so moglia stà à a libreria Le Verbe du Soleil in Portivechju, hà dettu. Brava ghjenti, a m'hà rigalatu. Hà dettu: zia Margarita, per noi hè un piacè tamantu. Brava ghjenti. Ancu assai chì ne ferma ghjenti di trinca cusì. È comu nò, a sai bè, è po devu ringrazià dinò à un Ghjuvannutellu. A sà, quellu di Storia Noscia. Oh. Iè, iè, u cunnoscu. È bè, hè ellu chì farà in Portivechju, era u so cuntattu. È, ah, u zitellu. È comu nò, bravu zitellu, sicuru, è comu nò. Oh, mì zitella, sà. Feti pianu, pianu, zia Margarita. Eh, facciu pianu, ma dopu t'aghju à mette nantu à u focu. Ah, iè. A sà, mì zitella. È po u nostru caffè ancu. È eiu u caffè vulinteri, vulinteri. Po a sà, t'aghju à dì chì i Tarucconi anu da ghjucà torna in Cuttuli u 7 di lugliu, Psicotango, iè, allora devu appruntà certi affari pà Petru, chì sà chì Petru hà sempre bisognu di zia Margarita. Saraghju quì allora, eh? Oh, forza, mì zitella, t'hà da campà, t'hà da campà, iè, t'hà da campà. È po, a sà, t'aghju à dì qualcosa. In a vita ùn ci vole mai à scurdassi di ringrazià a ghjenti, quandu li facenu u bè. Ah oui, c'est vrai, ah oui, c'est vrai, ouais, ouais. Mi sò cumpratu ind'è Manetta, mi tò, a settimana scorsa, vedi? Aghju smagritu. Iè, sti tempi chì a sò, sè di u caldu, ma ùn mi... Allora ci vole à scambià appena. Eh, una taglia à menu, m'hà dettu, ma eti smagritu. È chì sò, ma sà, li statini smagrisciu sempre. Oh, sè tù sapissi, chì po m'hà da fà. Manetta dà boni cunsigli, eh? Ah, iè, iè. È po a sà, mì zitella, ma tale, t'aghju da dì qualcosa. Appruntemu una suspresa dinò. Iè. A mi diti, a mi diti? È sè tù sapissi, a Dumenica Pasqualoni, a Diana è a Ghjaseppa. Iè, mi volini fà cuddà nant'à a scena à fà u teatru. Innò. Iè, anu dettu: zia Margarita, avà basta. Cuddà nant'à a scena à fà u teatru. Aghju dettu, cumu sà, per l'amor di Diu, mi piace à mè u teatru. Iè. Saraghju davanti, o zia Margarita. È cumu nò, eh. Mi purterò un pocu di fritteddi, eh? Iè, cù piacè. Allez, 'ssu caffè, o zia Margarita. Aiò, vinimi, vinimi. T'aghju a brama, và. Ouais, ouais, t'aghju a me piccula lavapanni. Oh, ti ringraziu. Ah oui, c'est vrai. Aspetta, ch'aghju da mette i me ligumi pà u tianu. Ah. Andemu à beie u nostru caffè, mì zitella. A sà, eiu mi piace à ringrazià. È po ùn ci vole à scurdassi mai di u bè chì fate. A tinta di mamma ci dicia sempre, bon annu ch'ella avissi: fà u bè è scordati, ciò chì tù faci di a manu dritta, ùn l'hà dì micca à manu manca. Hè certa, mì zitella, eh? Ah, dicini i vechji: ùn fà mali ch'hè piccatu, ma ùn fà bè ch'hè ghjittatu. Allez, bè, a me zitella cara, avà ci vole à beie un bon caffè. Allez, caffè, caffè. È u tianu dinò, caffè, allez.